ཡུལ་ལི་ན་ཡོད་ཁན་ནི་ནོར་ཟེར་ན་བ་ལང་ད་ར་མ་ཡོང་ཆོག་པ་ལེ། ཏེ་བོ་ཚང་མ་འོ་ཏེ་ལྷ་བའི་སྲུང་ང་ནོག་ལོ། མོ་བ་ཏེ་ནི་མ་ཡ་ཟུག་ར་སངས་རྒྱས་འཇིགས་ས་ནོག་ལྷ་འཇིགས་ས་ནོག་ཟེར་པ། ལྷ་འཇིགས་ས་ནོག་ལོ། ཅི་ཡ་ཟེར་པ། ལྷ་ལྷ་ཡིན་ལོ་ལེ། མ་ནེ་མཐོན་པོ་ཞིག་ནེ་ཅིག་ཡོད་ཁན་ནི་ཅིག་སྤེ་ར་ཞིག་བཏང་ས། སངས་རྒྱས་ཏེ་མི་ལོ། སངས་རྒྱས་མི་ཡིན་ལོ་ལེ། ཡ་ཡ་མ་ནེ་ལྟ་བ་བ་ཏེ་ཙོགས་ཟེར་ནོག་འོ་ཏེ་ཙོགས་སུ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་ནོག་ད་ཁོས། འོ་ད་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་མེད་ཀ་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་པ་ན་འོ་ཏེ་ཙོགས་སུ་ལྟ་བ་ལོག་པ། ཏེ་ཙོགས་སུ་ཅང་མེད་ཁན་ལ་ང་ཏང་མ་ནེ་མོང་སྟ་ཅོས་ཏེ་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཨ་ཡིན་ནོག་ཏེ་བའི་སྲུང་ང་ནོག་སྐྱོབ་པ་ནོག་ཟེར་ཁན་མ་ནེ་མེད་ཀ། ཡོད་ན་ཡིན་འགྲོ་བ་ཉེ་རང་ལ་ཐོ་ཅིག་སོང་སོང་ན་ཡ་བ་རོང་ཨ་དེ་བའི་འཛེམ་ཅ་ནེ། འཛེམ་མ་ཐ་མེད་འགྲོ་བ་མ་སྤོ་བ་ན་གཙང་ར་མ་ཅོས་ན་འཇིགས་སེ་འགྲོ་བ། ན་སེ་བའི་འཇིགས་སེ་མེད་ན་ད་མ་ནེ་སྐོར་ཏེ་བང་སང་ན་འདི་ག་ཅང་ཁག་ཅན་མེད་ནོག་འོ་ན་ལེ་རྣམ་རྟོག་མེད་ན་ཧེ་ཉེ་རང་རྣམ་རྟོག་ཡོད་ན་རྣམ་རྟོག་པོ་མ་བ་ལ་ནོག་ཁོའི་རྩ་ལ་ནོག་པ་ཉ། ཏེ་འོ་ཞིག་ན་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡ་ཏེ་ཞག་ཞང་ཁུག་ཡོང་སྟེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཟ་ཙ་ན་འོ་ད་མ་ཟེར་ས་དང་ལྷ་ཨི་ཟུག་སོང་སྟེ་ནོག་ཁོ་ས་ཅེ་ནོག་པ་ཁོ་སྐབས་ཐོབ་ན་ཉེ་སྐྱ་འཛའ་ནི་ར་ལུག་མེ་ནེ་ཅི་ཟེར་ཡ་ཏེ་འོ་ཞིག་མི་དགའ་ཏོ་དགའ་མོ་ཡ་ཅི་དུང་ཞིག་ཁོ་ང་ཏང་མ་ནེ་ཁོ་མི་ཚག་པ་ཡིན་ནོག་པ་གྲོངས་ཆ་ནང་ཡ་ཅིག་ག་ཟུ་མེ་ཡོང་ས་ན་ འཁོར་བ་ཡིན་པའི་ཆ་ནེ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་མཐུད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཏེ་འོ་ནོ་འོ་ད་ཏེ་ཀ་རྒྱ་ར་ནོག་ཏེ་ནེ་རྣམ་རྟོག་ཡོང་བ་ནོག་ཏེ་ནེ་མི་ཅོ་གོ་ཅོ་ཅོ་བ་གོ་ས་ནོག་འོ་ད་ཏེ་འོ་མེད་ཀ་དང་པེ་ཀ་ར་ག་ནང་པ་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་ཆེད་ན། ཏེ་ནེ་སྒྲུབ་པའི་བསླབ་བྱ་བ་ནོག་ལ་འཇིག་རྟེན་པའི་ལྷ་ལ་ཕྱག་མཆོད་ཆོག་པ་མ་ནོག་དགག་པའི་བསླབ་བྱ་ཟེར་བ་སྒྲུབ་པའི་ཅིག་དགག་པའི་བསླབ་བྱ་ཡིན་ན་དགག་བྱ་བོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ལ་སྐྱབས་སུ་སོང་སངས་རྒྱས་ཁོ་རང་ཨ་མ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཅོས་ཏེ་པ་ནི་ཁོ་རང་དང་ངན་སོང་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སྐྱོབ་ཐུབ་པའི་མཐུ་དང་ནུས་པ་ཡོད་པ་ནི་སངས་རྒྱས་ཟེར་ནོག་ཁོང་ ཟུག་ཅོ་ཨ་ནོག་མ་ནི་བསམ་ཅེས་མེད་ནི། ད་ཏེ་བང་ཁོང་སྐྱོ་ཏེ་ཡང་ཅོས་ཏང་ཅེས་ཏེ་སྤེ་ར་མེད་ནོག་པ་ལེ་ཡང་མང་པོ་ཏེ་བོ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ཅེས་འགྲོ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་སྟན་ཅེས་པོ་ད་ཁོང་ཨ་ཀ་ནེ་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཐུབ་རྣམས་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་མི་འཁྲུ་ཞིང་། སངས་རྒྱས་ཁོ་རང་མདོའི་ནང་གསུངས་ཀ་ནེ་ནོག་སངས་རྒྱས་ཐུབ་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་ལུགས་ལ་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་འཁྲུ་སྟང་ཅེས་མེད་ཀག་ཟེར་ཏེ། ཕྱི་རོལ་མུ་སྟེགས་པ་བོ་ནི་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་འཁྲུ་བ་ནོག་པ། ད་མ་ནེ་ཨ་ན་ཇམ་ན་གངྒཱ་སོ་ར་སུ་ཏི་ཀ་བི་ར་ཟེར་ཁན་ཚང་མ་འཁྲུ་ཚར་ཏེ་ད་སེང་གེ་སང་སྤོ་འཁྲུ་བ་ཡོང་ས། ད་སེང་གེ་སང་སྤོ་འཁྲུ་བ་ནོག་པ། སིན་དྷུ་དར་ཅན་སིན་དྷུ་ཟེར་ནེ་ཡོང་བ་མི་རུ་བ་ལེ། ཏེ་མ་ཚད་ད་མ་ནེ་ཏན་ཏན་མ་ཆ་ན་སང་སྟ་རྒྱུ་ཏེ་རྐང་རྩེ་ཟེར་ནོག་ཆུ་བའི་བཞུགས་སེ། སིན་དྷུ་གྷ་ཊ་ཅོས་ཏེ། ན་ནིང་ཨ་རུ་ཚོ་མ་གར་ཀོན་ལ་ཡིན་པ་ལེ། གར་ཀོན་ནེ་སང་སྟེ་ཐ་མ་ནེ་འོ་ཏེ་ཐོག་གཉིས་གསུམ་ཞིག་ཅོས་ཏེ་འདུག་ཡང་ཅི་ཅོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་པ། ཨི་བོ་RSS་པ་ཧིན་དུ་བོ་ནི་ཆུ་བའི་བཞུགས་སའི་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ནོག་པ། སུའི་ནོག་ཏེ་ས་ཀྱད་པོ་ཟེར་པ། ཨ་རེ་གན་ཅིག་ཅིག་འོ་སྟངས་འཇུག་ཅིག་བཙོངས་ཏེ་ནོག་པ། ཏེ་ཀ་ཅོས་ཏེ་གཉིས་ཅོས་ཏེ་འདུག་ཡང་། ཏེ་ཟ་ནེ་ཀུམ་བྷ་སིན་དྷུ་མེ་ལ་ཅོ་ཅེས་ཅོས་ཀག་པ། ཨི་ནེ་དང་སྐང་ཅིག་མ་ནེ་ཉན་ན་མའུནྜ་ཀེ་ལ་ས་ཚག་པ་སིན་དྷུ་གྷ་ཊ་ཅོ་ཅེས་སི་འཆར་གཞི་ཡིན་ནོག་ཁོང་ནི། ཏན་ཏན་སྡིག་པ་འཁྲུ་བ་ནོག་པ་ལེ། ཁོང་སྡིག་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལུགས་ལ་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་འཁྲུ་རྒྱུ་མེད། ཏེ་ནེ་འགྲོ་བ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ཀག་པ། སྡུག་བསྔལ་ཡོད་ན་སྐྱེ་བ་སྔ་མ་རང་ལས་ངན་པ་བསགས་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་གི་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བ་ནོག་པ། འོ་ད་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་པོ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སོ་ཧོ་ད་ཁྱོད་རང་མ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་འདུག་ཟེར་ཏེ་ཕྱག་ག་སེལ་དང་ཚེ་ཡན་ཆད་མེད་ཀག་ས་ནོག་ཧིན་དུ་བོ་ནི་ཡིན་ནོག་པ། སྡུག་བསྔལ་དེ་ཡོད་ན་མ་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ལ་ནོག་སམ། ཏ་ཐཱ་སྟུ་ཀ་ཟེར་ཏེ་ཟུག་ཀ་ཅོས་ཏང་ན་མ་ནེ་ཟུག་ཅོས་ཟ་ནོག་ཞོ་ཉེ་ཆེ་ནོག་ཀ་ཤོག་ཏི་ཏང་ཟ་ནོག་འོ་ལེ། འོ་ཕི་ལིམ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཅོས་ཏེ་ལྟ་ནོག་པ། ཡི་ཀ་ནེ་འོ་ཅིག་སོང་ཁན་ཅོས་ཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཁོ་རྒྱལ་ཁན་དང་ཁོ་མི་འདྲ་གྱུར་ཁན་ཅང་མེད་ཀག་པ་ཏེ་ཚང་མ། འགྲོ་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཕྱག་གིས་སེལ་རྒྱུ་མེད། ཉིད་ཀྱི་རྟོགས་པ་གཞན་ལ་སྤོ་མིན་ཏེ་ཟེར། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ད་རེ་སངས་རྒྱས་མི་ར་ལེ། མི་ཤེས་ཤེས་ཏེ་མ་རིག་པའི་རྨོངས་པ་སངས་ཚར་ཁན། ཐུགས་རྒྱུད་ལ་ཤེས་བྱའི་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་རྒྱས་ཚར་ཏེ་ཡོད་ཀག་པ། ཏེ་ཀ་ནེ་ཁྲིད་དེ་གོས་ཏེ་ང་ཏང་ན་སལ་ཉན་ཆེ་ཅོ་ཀག་ཟ་ན་མེད་ཀག་ཡང་ལ་ཅིག་གི་འདྲ་ཟེར་ནོག་པ། ཉིད་ཀྱི་རྟོགས་པ་གཞན་ལ་སྤོ་མིན་ཏེ་ཟེར། ད་ཅི་ཡོད་ཀག་ཏེ་ནེ་ཟེར་ན་ཆོས་ཉིད་བདེན་པ་བསྟན་ཏེ་ཡོད་ཀག་ཆོས་པོ་མ་ནོར་བའི་ཡང་དག་པའི་ལམ་བསྟན་ཅེས་པོ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་དེ་ཡོད་ཀག་ཏེ་ལམ་པོའི་ཀ་དྲུལ་ན་སྡིག་པའང་དག་ཅེས་ཨིན་ནོག་རྒྱུད་ལ་རྟོགས་པའང་སྐྱེ་ཅེས་ཨིན་ནོག་སོང་ཨ་ནི། འོ་ཏེ་བོ་ནོག་ད་སངས་རྒྱས་སི། འོ་ཡི་བོ་མ་ནེ་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཅིག་ཡོད་ནོག་མ་ནེ་ད་དང་དེ་རིང་མ་ནེ་ཧ་གོ་ཁན་ནི་ཟུག་ཚང་མ་གཞན་མ་ཆོས་ལུགས་པ་བསྟེན་ཁན་ཨིན་ནང་མ་ནེ་ཨ་མེ་རི་ཀ་པ་ཨིན་འགྲོ་ཡུ་རོབ་པ་ཨིན་མ་ནེ་ཏེ་ཟུག་གོ་ནེ་ཡོད་ཁན་ནོ་ནི་འོ་ཙོགས་སི་ལབ་ཀྱང་ན་ཧ་ལ།